Jab kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ. Naan eo in ekar itok kajjitōk kake, Jibbaḷañ Jab Depet Raj. Ṃokta jej leḷọk kaṃṃoolol ñan ri kajjitōk rein, jān peḷaakin Tiote in, kab peḷaakin Ṃajeḷ in, kōn naan in me ekar iten jakoḷọk, aer kōmour im kōnono, bwe jen bar juon alen wate im katak kake. Bōlen epepen eo edikḷọk wōt, ejjab kanooj naaj meḷeḷe. Epepen eo ekāāl kiiō me ej ḷadiktake ilju eo an aelōñ kein ad. Kōn men in eaorōk bwe jen bar likḷọke, jabōn kōnnaan in eḷap meḷeḷein, bwe ro reddik me rej diktake aelōñ kein ren meḷeḷe. Ewi meḷeḷein naan in, Jibbaḷañ Jab Depet Raj? Ruo in men in mour rej pād ilo waanjoñak in kab jabōn kōnnaan in. Jabōn kōnnaan in ej juon kien eo me ej kajiṃwejiṃwe armej ikijjien mour. Barāinwōt ilo jerbal. Im ilo waanjoñak ko jet me ekkar, āinwōt ad naaj kajjioñ tipdiki bwe armej otemjej ren roñ. Jibbaḷañ Jab Depet Raj, meḷeḷein, ewōr ruo men in mour rej pād ilo jabōn kōnnaan in. Raj ej men eo ekajoor tata ilo meto, ekajoor jān pako, im ḷōjkaan, im aolep men in mour ilo meto. Kōnke ekadik ḷap ānbwinnin, ej ṃōj naaj kajoor. Im eiiṃ i lọjet im ṃōkaj. Āinwōt ami loḷọk ke āinwōt juon deel kileplep, ruo wōt alen an jaakḷọk, emootḷọk jān aelōñ in. Ekwe, bōk āne etan ñan juon men in mour i parijet, etan Jibbaḷañ. Etan juon kalibok. Kalibok edik, emaroñ ejjab inij aetokan, ak men kaṇ eḷap aer aetok ṃōttan jidik juon inij. Ej pād tarkijet ibwilōn bok. Eḷaññe kwōj kōbwij bok eoon jidik āinwōt ekkur kōn peiṃ im kwaḷọke, jet iien kwōj lo Jibbaḷañ eṇ ej pād ie. Juon men in mour jidikdik. Ekwe rekar bōktok jabōn kōnnaan in rūtto ro remālōtlōt bwe jen loe im joñak kake ilo mour an armej ikijjien jerbal kab mour in armej im jabdewōt eṃṃakūt ko ilo mour. Rekar ba Jibbaḷañ Jab Depet Raj. Ṃool, ṃool ke Jibbaḷañ eṇ juon men in mour jidikdik im ṃōjṇọ, ejjeḷọk an kajoor, ejjab maroñ depet juon raj, men in mour eo ekajoor tata i lọjet. Ewōr juon jekkar jej loe ilo jabōn kōnnaan in rūtto ro rekar likūti. Im jekkar in ejjab kōnke rejajeḷọkjeṇ, ak ej ilọk ñan armej eo āinwōt Jibbaḷañ in ej ilen depet juon men in mour kijoñjoñ eo eban depete. Jibbaḷañ Jab Depet Raj. Ij ḷōmṇak eḷaññe ejiṃwe bwe jen meḷeḷe kōn dāpeḷtakin naan in, jen kar ba, Jibbaḷañ eṇ baj pād wōt im ṃōjṇọ. Eṇ ejjeḷọk an kajoor, bwe ejjeḷọk men eṇ emaroñ kōṃṃane. Ak raj ej pād wōt kōn kajoor kileplep eṇ an, im ejjeḷọk men in mour i lọjet ekajoorḷọk jāne. Ak rūtto ro rekar bōktok jabōn kōnnaan in bwe ren waanjoñak kake ilo mour in armej. Juon armej jidikdik eban len depet juon armej kileplep. Ak juon niñniñ ej kab ḷotak emaroñ ke depet juon ḷōḷḷap? Eban. Ekwe jikjik eo ṇe. Im waanjoñak eo ṇe. Ilo mour, ewōr armej rekajoor, a ewōr reṃōjṇọ. Ejja ilo mour wōt, ewōr armej rekapeel, ewōr rejekapeel. Im ejja ilo mour in wōt jej kōnono kake, elōñ ro reutiej, im elōñ ro rettā. Ilo aolep kona in eṃṃakūt an mour an armej, ewōr jikjik in armej kab kadkadier. Ilo jerbal, ewōr tōḷan in jerbal. Tōḷan in jerbal ko reddik im rejabwe, rejāmin depet tōḷan ko reḷḷap im rikkiki. Jibbaḷañ Jab Depet Raj. Barāinwōt ilo kōnono. Ilo ad ḷokjroro ilo kōnono, kōnono ko reddik im ejjeḷọk kobbaer im rettā, kōto wōt, rejjab maroñ depet kōnono ko reobrak kōn kajoor kab tokjān. Innām, jen reiṃaanḷọk ilo jabōn kōnnaan in Jibbaḷañ Jab Depet Raj. Bwe eḷaññe kwe juon ri ṃōjṇọ, kwō jāmin depet ri kajoor eo. Im eḷaññe kwe juon ri jajeḷọkjeṇ, kwō jāmin depet ri jeḷāḷọkjeṇ eo. Im eḷaññe kwe juon eo edik tōḷan in jerbal ko ippān, kwōban depet juon eo eḷap tōḷan ko ippān. Etke? Men kein aolep rej plan an Anij ñan armej, kajjojo armej. Ekar jab juon wōt kain ad wōt tōḷan. Anij ekar letok bwe jet ren ḷapḷọk tōḷan in jerbal ko aer, jet ren dik. Ekar bar letok bwe jet ren utiej ilo mour, jet ren ettā. Ekar bar letok bwe jet ren aejemjem ilo kōnono, ak jet ren ṃōjṇọ. Im jej karōki kajoor kein āinwōt jabōn kōnnaan in an rūtto ro remālōtlōt wōt bwe jen jab iuun dekā in jinme ilo wāween in. Kwōn pād wōt ilo tōḷan eo aṃ im kwōn pād wōt ilo joñak eo eṃōj likūt eok ṇaie. Ak kwōn jab itōn iuun dekā in jinme kab depet raj. Bwe ñe kwō depet raj, kwō jab maroñ, kwōnaaj oktak im jorrāān. Eñṇe meḷeḷein naan ṇe jibbaḷañ jab depet raj. Eḷaññe kwō jab lukkuun meḷeḷe, jọteen in ilo tōre in, eṃṃakūt in an TV ioon mejatoto ej kōmeḷeḷeik eok, ilọk ṃōk ñan tarkijet im jukwi, im pukot juon jibbaḷañ, ej ṃōjin ak kwōj pukot juon raj im leḷọk bwe jibbaḷañ eṇ en depet e in lale emaroñ ke mej. Ejāmin raakḷọk turin, naaj añin raj āinwōt ak ej bidikdik. Ekwe enaaj āindein eo, eḷaññe kwe juon ri ṃōjṇọ, ak kwōj ilen depet juon ri kajoor. Im enaaj āindein, eḷaññe kwe juon ri jajeḷọkjeṇ, kwōj ilen depet juon ri jeḷāḷọkjeṇ. Im enaaj āindein, eḷaññe kwe juon eo edik an tōḷan im enañin ejjeḷọk, kwōj ilen depet ro me elōñ tōḷan ippāer. Iuṃwin karōk im plan eo an Anij. Eñṇe meḷeḷein naan in jibbaḷañ jab depet raj.